Les vamos a presentar la obra de teatro que es La Caperucita Roja. Los vamos a presentar mis compañeras y mis compañeros. Uno se llama Andrés, el otro es Mario y Rosario de la Cruz, y mi compañera es Luz Estrella. Bueno, pues después, ahorita. ¿A dónde va tan lejos? ¿Quién es el narrador? Yerekua nunutsi pau xuretɨ mau pau niekai tuyeta. Pau. ¿Ya? Bueno, le pongo pausa. Ya leíste lo del inicio, ¿no? ¿No? Yo le pongo pausa para que se vea como un corte. Ya. Kamɨ ikɨ puyeka pa yareka pun pukule. Yerekua nunutsi pau xuretɨ mau pau niekai tuyeta. Pau yewekame ɨrawe maunua kitsie nekutsi. Meimayuani itupari. Nepukuku, nunutsi pau xuretɨ. Keneukepi itupari. Claro. Ɨrawe mautaha kitsie, nekutsi mitakwa. Mukuewiekai nunutsi pau xuretɨ. Mamá que ya no va. Yareka puhɨkɨ. Puhɨkɨ, nepuenani. Yareka nemamate puhɨkɨ, nepoutapayani. Nepukwaani. Nepuku kamatsie. Ɨrawe kanitua yuamuku. Tita titiyurieni tsiere nekutsi, nepouniarime. Ari nepune hasta rey ɨrawe.